Ouse mochen ousap kan chipwangei ai ua eniwini chok, eniwini chok me uta ikeia. Ua kan apel kachito a pin fich we fich chok. Ouse mochen upwe kan, omusano tipis nge ousap kan chipwangei. Sipwe mo iotek. Kinisou ngonuk Jiowa Kot ren mettoch meinisin ka fang ngenikem. Mai non ei fansoun kose mochen kopwe nounou ngang ika pwisin pwan nikokono ngenikem meinisin. Kose mochen kopwe fang ngenikem ewe netip mi tipepos me tipetekison, mi aneasochis. Napenon kose mochen kopwe fang ngenikem noum Ngun mi Fel pwe epwe emweni awei, emweni ekieki me netipei. Pwan emweni am meinisin pwe aipwe tongeni supuri ika sinei met ka mochen fan item non om kapas ikenai. Kinisou Jiowa Kot, ei ach tingor ngonuk non iten Jises. Amen. Fan ekkoch ei, mi nekewe kan pwan ekis, ifa we, crown. Ia mi kan achocho me atapa won pun epwe marriage. Iwe, ien mi chechemeni ach ewe nesen non ewe Sapat si kan chok tou seni, met ewe si fos fengen won? En ichei, en mi chechemeni? Iwe ichei, iwe ra mi chechemeni. Okay, iwe, chechemeni pwe si kapas won Mati sopun 25, iwe si fos usun ekkewe 10 fopun mi nimenimoch, ika met? Meni ika si kuis iwe, o, a pwe esap pwan era pwe meni kich meinisin sipwe fori an anret won ach ei kuis. Iwe, sia sinei ewe poraus pun ewe chon pupunu a wewe ngeni Jises, ewe fefin a wewe ngeni ewe mwichefen, omusano. Iwe, sia pwan sinei pun ewe nam a wewe ngeni ewe kapasen Kot, ika ewe Paipen. Non puken Konfen sopun 119 wokisin 105, ia pwe sa om kapas a wewe ngeni eu nam ren pechei, o saramen ei an pwe upwe fetan won, ika ipuku nam. Iwe sia sinei pun ewe oin a wewe ngeni ewe Ngun mi Fel, ika nonon ewe nam a wewe ngeni ewe Ngun mi Fel. Sia pwan wauroch kewe wokisin, ewe Samuel sopun 16 wokisin 13, iwe Nuk sopun 4 wokisin 18. Iwe me non ewe tuttunap ika poraus sia pwan sinei pun nupwen ewe chon pupunu a mang me war, ekkewe 10 fefin ra monunu, iwe ra mour nge ra wiketi nour kewe nam. Iwe a wewe ngeni nupwen ewe fansoun a arapakan an Jises epwe niwinsefan, nge fonufan a tonong non rochopwak. Iwe nupwen Jises a niwinsefan, nimmen ekkewe fefin ra pwata, iwe ra wiketa nour kewe nam, iwe ra tonong non ewe asam, non ewe imwen pin ika non ewe nenien pupunu. Nge ekkewe nimmen nusun, iwe rese chiwen tikino pokiten met, nupwen ra tonong non ewe fansoun sossot ika non ewe fansoun rochopwak. Iwe, ekkewe nimmen fefin rese chiwen, sipwe tongeni era rese fiti ngeni met Paipen a apasa, nge ra fori met a ereni, ika tapweno mwirin pwan ekkoch kot ika ra fori mokutukutun ei fonufan. Chechemeni pwe sia pwan pwisin wano nefinach pwe ewe Ngun mi Fel esap tongeni mochen epwe su senikich. Ese mochen epwe su seni emon aramas ika su seni ewe mwichefen. Nge met chok popun ewe Ngun mi Fel epwe su seni ewe mwichefen, ika pun ewe mwichefen ese chiwen anongonong won ewe kapasen Kot, ika met? Tausun ami chok fanafanano, ose, are you not sure that, what, met ei sia era mi pung ika, ose chok mochen ponueni ika? Omusano, esap ano ika, ano Paipen a, omusano tipis. Upwe chok pwan achema sefani met Paipen a apasa faniten Ngun mi Fel, ika wisen Ngun mi Fel. Jon sopun 16 wokisin 13, iwe met a apasa, Jises a era, mi chiwen chommong mettoch upwe urenikemi, nge epwe fakkun weires ngenikemi iei. Nge nupwen epwe war ewe Ngun mi Fel, mi pwarata minne a ennet usun Kot, i epwe emwenikemi nong non ewe ennet mi unusoch. Iwe met wisen ewe Ngun mi Fel? I epwe wisen emwenikich ngeni met? Ngeni ewe ennet. Ika met? Iwe ika nge ewe mwichefen ese chiwen nom ren ewe Ngun mi Fel, iwe ese chiwen tufichin epwe kuna ewe ennet. Ese chiwen tufichin epwe kuna ewe an mi semwen. Ewe Ngun mi Fel ese tongeni su senikich, me nukun chok ika epwe sia pwisin su seni ika ese pasakiru seni Kot. Sise chiwen mochen rongorong ngeni an ewe Ngun mi Fel pesepes, iwe kich sia pwisin atowawanai ewe Ngun mi Fel senikich ika sipwe no seni ika seni. Iwe me ikena ewe Ngun mi Fel a tongeni ika pwisin su senikich. Upwe chok pwan wani eu example ika awewe, tirowawi me inisin omusano. Me kan wor ei fansoun, inei kewe me semei mi wor ew ar kukkun sitowa. Iwe, non ar ewe sitowa, re kan pwan amomo ramen. Iwe, ngang ewe wisen namwot pwe upwe kan, ita kan take care-ni ar ewe kukkun sitowa. Iwe ra ereniei upwe fokkun forochu ai amomo kewe pisek, nge use fen forochu ai mokutukut pwe ua angei ekkewe ramen ua no opano fan ewe mango. Iwe, ua suki. Nge me mwen ai upwe ne suki ewe ramen, ua rongorong och mongungu. E kokkori itei. Non ai famini we ra kokkor ngeniei Napampa. Iwe ena mongungu a koriei Napampa. Iwe ua mwetei, ua nennefetan, neta won ewe mango ika mi wor chon kunaei, ese wor. Ua suki, suki won ewe ramen, iwe, ei ton ewe ramen. Iwe, mwirin an a wes, ua mefi ai niamam. Ua ikei sinei usap sorei ika usap angei mwan ewe ramen. Ua niamam. Ua aruwen fori, mei chok wor ewe niamam nge ese kon usun me mwan ewe, ese kon usun pochokunen me mwan ewe. Ua aunungatin me aruanun, ika ua soposopono me fori ewe angang, iwe ese chiwen wor ewe niamam. Use chiwen mefi an Ngun mi Fel epwe ereniei mei ngau met ewe ua fori. Usun chok pwan ai ua poputa me maruo. Ewin ai maruo, ngang mi wesewesen mefi pwan ai niamam sefan. Pun ua aneasonap ngeni semei we, ua pwan aneasonap ngeni inei we, napanapan ua aneasonap ngeni Kot. Iwe nge nupwen ua sopweno ewe fofforun un maruo, iwe ese pwan chiwen wor ai niamam. Ua eoreno ewe tipis. Mongungun ewe Ngun mi Fel ese chiwen pochokun ngeniei non ewe sokkun mokutukut pokiten ua sapeseni. Ua pwisin rejectini. Iwe epwe ina usun nonnomun ewe mwichefen ika emon me emon kich non ena fansoun, ika non ekkei fansoun soponon. Ina ewe Ngun mi Fel epwe su senikich ika pun kich sia pwan epita me epita ika pwisin pwan asu senikich an Ngun mi Fel mongungu. Amwo ita ikenai ika Ngun mi Fel a fos ngonuk kopwe kun sefan, pwan muttir, muttir me ausening ngeni mongungun Ngun mi Fel. Iwe ikenai sipwe sopweno me kaeo fengen met kich mi nikitau me non porausen ekkewe 10 fopun. Met sia skipini pokiten ach fansoun mei mochomoch ika a pwan tori ach fansoun non ewe Sapat, iwe ikenai sipwe achocho me epinasa won ekkewe mettoch sia nikitano. Paipen a aiti ngenikich nge Jises epwe war nupwen ewe Ngun mi Fel a wes me esisinanoi noun Kot kewe aramas. Sipwe suk ngeni nouch wokisin non puken Efisos sopun 1 wokisin 13 ngeni 14. Efisos sopun 1 wokisin 13 ngeni 14. Iei met a apasa. Pwan ami oua winiti noun Kot aramas nupwen oua rongorong ewe kapasen Kot mi ennet. Iei ewe porausen manau oua kuna manau ren. Ami oua nuku Kraist, nge Kot a pwaunikemi pwe oupwe noun ren an ngenikemi ewe Ngun mi Fel. Iwe, ifa usun an Kot pwaunikich ren ewe Ngun mi Fel? Ai nuku meni epwe wor meni ach epwe minafo ei kapas pwauni. En sikan, en kapas pwauni nge at least me rei, iwe a usun en me wakuar re sealini. Echo taropwe, iwe ra sealini nano, iwe a official. Iwe pwan ina usun ren ewe Ngun mi Fel, nupwen Kot a pwan esisinakicheno ika sealinikich ren noun ewe Ngun mi Fel. Ina an Kot ewe esisin, ewe Ngun mi Fel. Iwe, mei wesewesen auchea ngenikich ach sipwe nonnom fan emwenien ewe Ngun mi Fel, pokiten ina met Kot epwe pwaunikich non ekkewe fansoun soponon. Sia fokkun sinei pwe sipwe angei minne Kot a fen pwon ngeni noun aramas. Ei anukunuk ngenikich pwe Kot epwe wesewesen angasano noun kewe meinisin, iwe sipwe mwareiti an we ning. Sia noun Kot aramas pokiten sia fori masouen ewe ennet. Sia nuku Kraist, iwe Kot a pwaunikich ren ewe Ngun mi Fel, ika Kot a esisinakicheno ren ewe Ngun mi Fel. Wewen pwe ewe Ngun mi Fel epwe emwenikich ngeni met mi ennet, iwe en me ngang sipwe etiwa ewe ennet o nuku ewe ennet o nonnom non ewe ennet. Sipwe ausening ngeni Ngun mi Fel o fori met Ngun mi Fel a aiti ngenikich. Iwe sipwe pwan. Iwe ifan me nukun an Ngun mi Fel emwenikich ngeni met mi ennet, oruan auchean ach sipwe nonnom fan emwenien ewe Ngun mi Fel, pun ewe Ngun mi Fel ina an Kot ewe esisin, an epwe tongeni pwarata pwe kich noun Kot. Kot epwe pauer-ikich ren ewe Ngun mi Fel. Oua chechemeni ekkewe nimmon fopun ra turunong pokiten met? Ese chiwen nom rer ewe Ngun mi Fel. Nge ekkewe nimmon ra tonong non ewe imw pokiten met? Ewe Ngun mi Fel mi chok nonnom rer. Ami mi kan, ami mi familiar ngeni ewe wokisin non puken Mati sopun 24, ewe kapas usun ewe fansoun soponon an epwe ne war, an epwe ne, ita sikan ekieki epwe ne ta fonufan. Met ewe, e unusen mettoch Jises era epwe akkom chou ngeni unusen fonufan, iwe mwirin ewe fansoun soponon a war? Ewe kapas, kinisou chapur. Era ewe kapas epwe chou, iwe ewe fansoun soponon a war. Sipwe era nge, epwe sono. Emon chon atake, inet atun epwe kinikin ua non an atake? Atun an a ochun, nupwen an a tori atun ras. Nupwen an a tori atun ras. Me non Paipen sipwe suki ngeni puken Mark sopun 4 wokisin 29. Mark sopun 4 wokisin 29. Non puken Mark iwe kapas usun ewe chon atake. Iwe ewe chon atake e wewe ngeni Jises. I ewe chon atake. Iwe kich aramas sia wewe ngeni masouen non an Jises ewe atake. Mi wor ekkewe ira mi ngau ra pwisin pwan pukuta, ika ewe chon atake mi ngau a feito a amwora me nein fotan Jises kewe ira mi och. Iwe mwirin ra mar fengen, ekkewe ira mi och me ekkewe ira mi ngau. Ra mar ipok, iwe emon noun Jises kewe chon kaeo a kapas eis ngeni Jises ika repwe ne no ra uttau ekkewe ira mi ngau seni ekkewe ira mi och. Iwe Jises a ereni resap fori ena pwe esap wiser. Iwe Jises a pwisin awewe ngeni i pun i ewe chon atake mi och ika ewe chon atake mi murinno. Iwe ika pun Jises i ewe chon atake mi murinno, iwe en me ngang kich masouen ewe atake, iwe sipwe pwisin ekieki pun ewe chon atake epwe etto pwe epwe kinikin uwa ika pwe sia fen, ika pwe sia nup, ika pwe sia monota. Nge sise tongeni monota ika pun sise pau ren ewe Ngun mi Fel ika sise nonnom non ewe Ngun mi Fel. Mei fatoch, mei weweoch. Without the Holy Spirit, ese tongeni epwe ekkesiwin manauach. Pun ina i chok ewe kan ifa pese ngenikich sipwe kun sefan. Ewe Ngun mi Fel ewe wisen emwenikich ika achema ngenikich pun, o, Maverick ka tipis. Maverick met ena ka fori mi ngau. Esap pwisin memefin netipach. Pwe Paipen a apasa nge netipach aramas mi uren tipis. Mi uren mi ngau. Ika pun ewe Ngun mi Fel ese chiwen nonnom rech, iwe sise chiwen tongeni mefi ach osupwang. Sia chok tapwenoi mochenin netipach. Iwe Jises epwe niwin sefan ika pwe an ennetin a kuna nge fotan kewe ira ra nup ika ra monota. Ina popun Jises tori ikenai ese mwo niwin sefan. Are nengeni pwan non porausen ekkewe 10 fopun, nupwen a pwinino, ra monunu, iwe non ewe poraus pwe ra wiketi nour kewe nam. Nge nupwen ewe chon pupunu a war, ra wiketa sefan nour kewe nam, nge nimmon chok re chiwen tufichin saram nour kewe nam. Nge ekkewe nimmon rese chiwen. Pwata? Pun mi chok wor nonon nour kewe nam. Ewe Ngun mi Fel mi nonnom non ekkewe aramas. Ika non ewe mwichefen. Nge ewe mwichefen ese chiwen nom fan emwenien ewe Ngun mi Fel. Iwe a nom nukun ewe manau. Iwe, asa mochen sipwe no ngeni Matiu sopun 25, nge sipwe nennengeni ena wokisin 11 ngeni 12. Sipwe sotun me nengeni met e fis non ekkena wokisin. An ewe chon apupunu a war, iwe ekkewe nimmon ra no kamo ika ra no kutta nonon nour kewe nam. Nge nupwen ra niwinsefan, iwe ien met Paipen a apasa pwe a fis. Nge mwirin ekkewe nimmon fopun ra war. Iwe ra kokko, Samon, Samon, kose mochen suki ngenikem asam. Ewe mwan, ika ewe chon apupunu sefo a ponueni, ennet, upwe urenikemi, use fakkun sinei kemi. Ennet upwe urenikemi, use fakkun sinei kemi. Ewe asam a kesipino. Met ewe esisinnata ewe oin ika nonon ewe nam? Ewe Ngun mi Fel. Ewe Ngun mi Fel sia pwan sinei nge a pwan wisen esisinnano ika pauni ika impwangi ekkewe aramas pwe ikenair noun Jises ika chon fiti Kot. Iwe nupwen ewe Ngun mi Fel a su seni ekkewe aramas, nupwen a no senir pokiten pwisin nukunmachen netiper, rese chiwen mochen ekkesiwin ika rese chiwen mochen rongorong ngeni anon Kot. Nupwen ewe Ngun mi Fel a su senir, iwe ina ewe fansoun sia kan era nge a wes probation. Ese chiwen wor aier sefan. Puken Pwarata sopun 22 wokisin 11. Ien met a apasa, nupwen ewe Ngun mi Fel a su seni fonufan nge a tou senikich, iwe io a fori minne esap pung, epwe chok sopweno ne fori minne esap pung. Nge io a fori minne a nimengau, epwe chok sopweno ne fori met a nimengau. Io a fori minne a pung, epwe chok sopweno ne fori minne a pung. Nge io a pin, epwe chok sopweno non an pin. Nupwen ewe Ngun mi Fel a su senikich, ika a tou senikich, ika nupwen sia reject ewe Ngun mi Fel, sise chiwen mefi manamanen ewe Ngun mi Fel non manauach, iwe sia osupwang. Ese chiwen wor ach sipwe ekkesiwin pwe sise chiwen mefi nge met ekkewe si fori we mei tipis. Pwe sia ekieki pwe mi okay. Use sinei ika epwe wor me neich epwe pwan mefi ena sokkun. Nge non ai we, ua ukkun supa, ua ukkun maruo, ua mongopu, ua snaf. Iwe, nupwen ua fori ekkewe sokkun tipis, use chiwen mefi ika och mettoch mi ngaw. Omusano ika mi wor me neimi, ika me neich mi chiwen fori ekkei sokkun manau, ngang use fosun. Ika ngang use emekirikiru, esap ina. Sia chok wau met Paipen a apasa pwe kich meinisin sipwe monnota. Sipwe pwan sinei met sipwe pwan fori non ach manauen souneng, ach nonnom won ei fonufan, pwe sisap osupwang nupwen Jises a niwinsefan. Nupwen ua anneani ena wokisin non puken Matiu sopun 25, wokisin 10 ngeni 12, ar kapasen an ewe asam a kesipino. Iwe, och story epwe achema ngeniei, epwe fosun an ewe asam a kesip. Me non ewe Old Testament non puken Genesis iwe sia pwan anneani pwan eu story, ekkewe aramas ra pwe fichifichinong won ewe asam nge a kesip. Ai nuku kich meinisin kich mi chechemeni porausen ewe mwan Noa. Nupwen ra fori ewe waimw, nukanapen fonu. Iwe fitepuku ier ar fori ewe waimw pwe an Noa resin afanafan ngeni ekkewe aramas pwe repwe ekkesiwin seni ewe manau. Iwe nupwen a wes ewe waimw, Noa a pwan sopweno me tingor ngeni ekkewe aramas nge repwe tonong non ewe waimw. Ekkewe aramas ra nennewe ra kuna ekkewe esisin, sipwe era nge mei fen saro uwes pun man ra pwisin fetan, ra tonong non ewe waimw nge ese wor chon emwenir. Ese wor, sise kuna, ese wor aramas e wisen, sipwe era, control ngenir pwe repwe fetan. Rese kuna angangen mesen poun Kot, pwe ra chun ren mochenin tiper, ika ren pwapwan fonufan. Tori ewe fansoun Kot a pwisin moku ngeni Noa, kopwene angei om famini, ouka pwarong non ena waimw. Pun ikenai, upwene esipano ei asam. Nupwen Kot a esipano asamen ewe waimw, a poputa me pung ran, a poputa me nonota. Paipen a pwan apasa nge fonufan a sukuno iwe konik a tou me non neutun fonufan. Usun ita nge konik a uwacheta me fan pwun, iwe pwan konik a pwan ninitiw me fan nang ren pungun ran. Iwe a watteta ewe konik, pwonuono unusen fonufan. Man, aramas, mano. Nupwen ua kan ekkenanneani ei nesen ren porausen Noa, ekkewe ren ewe makkeien ewe fefin, itan Ellen G. White, non ewe book Story of Redemption. Porausen an Kot angasakichino. Iwe ien met a apasa. Era ekkewe aramas, ekkewe sam me in, iwe ra angei ekkewe man, iwe ra fotata nour kewe semirit won. Iwe ra, ekkewe man ra wisen mwenareta won ekkewe chuk mi tekia, pwe ita repwe su seni ewe konik pwe resap pwonuono. Iwe osupwangan pun ewe konik mi chok fite, fite, fite tori an a pwonuono meinisin ekkewe chuk mi tekia. Ekkewe aramas me nukun ra resin ne fichifichinong non ewe asam. Ika nukun ewe asam, omusano. Ra resin sio ngeni Noa, kose mochen kopwe suki ngenikemi asam. Nge a achema ngeniei ei poraus pokiten ei asam, ei puken Mati sopun 25, kapas usun, mei pachenong ngeni usun met epwe fis non ewe fansoun Noa. Pwe ra kesipino. Chon fichifichinong me nukun, rese chiwen tongeni tikenong. Semirit, monukon, serafo, anuon me fopun, chinnap, meinisin sokkopaten aramas non ewe fansoun ir mano. Fan iten met? Ren ar anneasor. Ren ar rese rongorong ngeni mongungun Kot. Ren ar ese anneasochis ngeni an Kot kokko ngenir, nge nupwen a kesip probation, a too late, ese chiwen tongeni wor kesiwin. Iwe ina pwata ngenikich ikenai, Paipen a apasa nge iei chok fansoun fich. Esap nesor, esap ekisino, era iei chok. Non puken Oruen Korint sopun 6 wokisin 1 ngeni 2, iei met Paipen a apasa. Paulus a apasa, iwe non am angang fengen me Kot, aua tungor ngenikemi pwe ousap anamwotangawa an Kot umoumoch oua angei. Pun iei met Kot a apasa, non fansoun fich ua auseninguk, non ranin kunamanau ua anisuk. Nengeni, ikenai fokkun fansoun fich. Nengeni, pun ikenai ranin kunamanau. Inet ena Paipen a era fansoun fich me ranin kunamanau? Ikenai. Ikenai. Ese era nesor, ese pwan era next year, ika ese pwan era non ekkan ran mwach. Pwe era ikenai chok. Iei ei fansoun. Sipwe osupwang ika pwe sia fit nein ekkena aramas. Nupwen sia tonong non sossotuch iwe, ika non ena fansoun wichikichik, ika non ena fansoun rochopwak iwe sia eseriwonu non ach manauen ngun. Sise chiwen achocho. Ika sise chiwen fiti ngeni met Paipen a apasa. Nengeni mi wor fitu mettoch repwe tongeni discourage-inuk om kosap fiti met Paipen a apasa. Nampa 1, ereni, erenien won fonuach, oruan, tettenich non famini. Oupwe sor tipis ika pwe epwe pochokun met ei wawa nefinach. Kot epwe pwisin emwenikich pwe sipwe sinei ekkei mettoch. Ei mettoch sipwe osupwang won ika pwe sise chiwen nonnom non en, sise chiwen fiti en. Pun ewe Ngun mi Fel epwe asarama ngenikich met mi ennet. Iwe ifa ewe ennet? Iei an Kot kapas. Ika met, ika pwe sise chiwen nonnom non en, sise chiwen fiti masouen en, fiti masouen Paipen, iwe ina met epwe esenipa ach sipwe lusini ewe niffangen manau esemuch. Ach sia rongorong ngeni aramas nap seni ach sipwe rongorong ngeni Kot. Ach sia anneasochis ngeni aramas nap seni ach sipwe anneasochis ngeni Kot. Nge Kot a apasa nge, kopwe chechemeni ewe ranin Sapat pwe kopwe pinini. Nge a wor ekkena ra feito non manauom nge ra era nge, feito pwe ngang ua mochen kopwe ieni ien. Iwe ien neir kopwe ne fiti? Ewe kapas, ika kopwe ne fiti met aramas ra era, ra apasa ngonuk pwe kopwe fori? Fan ekkoch sia kan ekieki nge, o, ikenai woi pwe ien, pun ese pwan kon pwan, ifa, ese kon pwan men. Ika mo mi chok kukkun ena sossot e toruk, ese kon pwan men. Kot a apasa nge ese tongeni epwe nuku ngenikich ekkewe watten feioch ika pwe sise nuku ngeni non ekkewe kukkun feioch. It may seem small, but a mi auchea chok. A mi auchea chok pwe ita won met ei Paipen a apasa nap seni ach sipwe fiti ngeni met aramas ra apasa. Met sipwe manau ren, ach anneasochis ngeni ewe kapas allim. Pwan ina met sipwe pwan turuno ren ika pwe mwanino ren ach sise chiwen fiti. Iwe, that's the challenge for us today. Ngenikich meinisin. Akkaewin pwan ngeniei me ai famini, punuwei me nei. Use sinei ika nei kana repwe pochokun non ar souneng ika ra marino. Nge ina pwata ngang me ai famini, ika punuwei, aua achocho ngeni wisem pwe anisir ar repwe sinei Kot. Pun ei manau, ikenai repwe marita non, esap usun met kich sia experience-ini. Ir repwe kon osupwang pwe a kon watteno ei sossot ngenir ikenai. A kon nuno seni no. Upwe chok kan ani example. Me nom, ika chemeni ai, upwe ra kato kachito ren ai mesei kit kachito, wi won an namonong non imwen emon. Nepwin mo, use kuna ai ian upwe feino ia won a etino pwe upwe kato kachito Jet Li ika Jackie Chan ika Bruce Lee ika fen Rambo, ekkewe ra men kan mesei kachito. Nge use sinei, use sinei ekkewe mettoch ua kakkaton, iwe mi emweningau ngeni ai manauen souneng. Ese och. Emon, ika ke mochen epwe wesewesen pochokun nefinom me Ngun mi Fel, kopwe kouno katon ekkana kachito. Pwe re osukosuka ekiekum. Re osukuna ngenikich met sipwe, ifa, mettoch mi chofona. Ese tufich an emon aramas epwe namot nei sefan iwe ita win neni unusen sefan. Pwe chok awe ren ewe Rambo. Mi wor ekkewe chon Chuuk ra rongorong porausen ewe Twin Tower ra turuno. Ar kewe terrorist ra moni. Iwe ar kewe re Chuuk ra kewe fengen. Hek, nge pwata a feiengau Merika? Ia i chok Rambo? Ifa i chok Rambo wewen, Rambo a kuf ren ewe terrorist ika? Ra ekieki ika Rambo epwe tongeni seifini unusen Merika seni ekkewe terrorist. Use sinei ika epwe angangen terrorist ewe ika met. Anyways, bad influence. Met sia apwungeni ekiekich. Met sia kakkaton. Menni sokkun kon sia ekkewe seningeni. Ika pwe sia nennengeni met mi murinno, Paipen a apasa nge ekiekich epwe pwan ekkesiwin ngeni met mi murinno. Ika pwe sia kottona met mi pin, Paipen a pwan apasa nge ach ekiek epwe pwan ekkesiwin ngeni me sani mettoch mi pin, mettoch mi nimenimoch. Ika sia mochen pun nefinach me Kot epwe pochokun, ua ausening chok ekkena mettoch. Kon nukun, kachiton nukun, ese pwan nifinifin met sokkun kachito mi ita emesek ika met. Ese mwen ngonuk kopwe pochokun nefinom me Kot, ua ausening. Ikenai esap pwe fansoun ach sipwe tumunungaw. Fite ier ra no, ngang mi achocho non ai souneng, nge ngang mi pwan achocho me katon kachito. Iwe ese tufich pwe Ngun mi Fel epwe mochen epwe nonnom ikan. Nge ewe kachito a tonong, use chiwen chemeni fansoun non Paipen, ua fen chemeni ekkewe kachito. Angei nenien Ngun mi Fel me non kich aramas. Sipwe spend ach fansoun ngeni Kot. Spend ach fansoun ngeni Ngun mi Fel. Ika ngeni kapasen Kot, anneani. Nikitano ausening ngeni ekkena sokkun, ika pwan katon ekkena sokkun mettoch epwe osukosuka chok ekiekum. Ese wor namoten. Ikenai fansoun mi fich ngenikich. Ikenai sossot a mongo kan ngenikich, sia chok toura nge phone iwe watte kan, tiki chok YouTube. Me nom, sia kan akkanne woron aramas macho, nge ikenai sia chok ien. Ika met, me nom we sinok kut CD ika met pwe sipwe play-ni pwe sipwe rongorong. Nge ikenai, ese chiwen ina. Sia chok tota ewe SoundCloud, tiki, iet, we pacheta, we sia tongeni rongorong. Sossot ese chiwen toau senikich, a chok nonnom ne pouch pwisin. Use era ekkei cell phone mi ngaw, use pwan era ekkei YouTube mi ngaw, nge ekkena mettoch sia katon won phone, ekkena mettoch esap apochokuna ach manauen ngun. Epwe atowawa kich seni Kot, iwe ekkena mettoch sipwe wone senikich. Pun ese tongeni epwe apochokuna ai manauen Souneng, ika pwan om manauen Souneng. Sipwe pwan tumunu nouch kei seni ekkei mettoch. Met sia pwar ngenir won ekkei phone, mei tongeni pwan osukosuka non mokurer. Ina pwata iwe ren ekkei sossotun nouch kei ikenai, iwe a kon watte nap seni met kich mi face-ini ika met kich mi nonnom non. Pun ikenai iwe ach nonnom ne epwe ur. Ach chok wesewesen nom non iwe. Io ka chemeni internet, sise tongeni afford-ini pwe ekkewe chok mi tufich. Cell phone a no keran tour me Chuuk. Am ekkewe mi kan osupwang iwe ua fakkun nonowoiti ewe emon at e feito fan noun we cell phone. Pwe a kan ring. Ne wor ekkewe Nokia. Nupwen a kan ring noun we phone. Aweite am mo kena phone. Aweite. Iwe me non ewe fansoun a tufich. Me in me sam rese sinei met nour ra fori fan iten ewe phone. Re chok text fengen chok, ika met ekkewe, oua pwisin sinei met ewe fansoun. Sisap pwan kapas patan won, nge auchean chok ach erai, pun fan iten ei manauen rochopwak a watteno non ei fansoun. Iwe sipwe fakkun tumunuochu nouch kei. Emwenir non ewe an Kot a mochen pwe sipwe emwenir non. Achocho ngeni. Sipwe achocho ngeni. Mei weires nge sipwe chok achocho ngeni. Ika wor ar kechiw, ika wor ar riaffou. Ina usun ach tonger. Ach mochen pwe repwe manau non imw. Iwe, iei ei challenge ngenikich ikenai. Paipen a apasa ikenai chok fansoun fich. Pwan ikenai chok fansoun kuna manau. Mei wor emon me neich ion mi mefi a toau. Mei wor emon me neich ion mi chiwen wor och mettoch ika och tipis mi chiwen chok amochumoch ika amochu non manauan, ese mo mut ngeni Kot epwe nemeni. A nonnom reom ika kopwe etiwa an Kot epwe kokkor, ika an Kot kokkor. Nge ika pwe en mi mefi, pun en ena, epwe kose mochen ngang upwe kan tungor ngonuk, kopwe uta non ei kunok. Kose uta fan itei. Kopwe pwisin uta fan itom. Om manau esemuch esap ai. Pwan ina usun ngeni punuwei me nei. Pwisin pwan, ngang use tongeni upwe uta fan iten teinin, ika fan iten nei kena. Pwe pwisin emon me emon am epwe pwan uta fan iten emon me emon pwisin. Kose mochen sipwe kan chiechi fengen won ewe kon era, Kot a kokkoruk. Kot a kokkoruk, kopwe feito, fiti fengen me afiroski. Esap chommong pun Kot e turuk kapas. Karukono nora miros. Mwaenifa. Mwaenifa. Ngang iei ikenai, ira mi tufich ai, iei chok tori manau. Mwareiti Kot. Ngang upwe kokkori brother Rino, kose mochen kopwe feito ikei. Non ekkewe fitu Sapat ra no, pwisin pwipwi Rino me pwan brother Enchek ra ereniei ra mochen repwe pwan fang ngeni Kot sefan manauer. Ra mochen repwe pwan fiti Kraist me papatais. Ua fos ngeni wan paron met, me ua fos ngeni ewe mission president, iwe ra ereni mi wesewesen pwapwa repwe etto iwe ra fori ena angangen papatais. Nge ai ei kokko pwan ngeni ieran me neich epwe mefi nge mi auchea ngeni ei fansoun. Ika en mi mefi nge Kot mi pwan kokkoruk. Ika ke mefi non manauom pwe mi auchea om kopwe pwan papatais sefan. I ua pwan invite-uk, kose mochen kopwe feito mwan ikei, sipwe iotek. Chechemeni pwe pwisin nefinom me Kot. Esap ngang ngeni Kot. Ika esap, ese wor emon epwe uta fan iten ach tipis pwe pwisin ngang. Ke feito, ke feito ren Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ese mochen sipwe kan sai ngon me chiechi won ewe kon, Ua finata pun upwe fiti Jises. Ua finata upwe fiti Jises. Ua finata upwe fiti Jises. Ua finata upwe fiti Jises. Usap niwin, usap niwin. Ika ese wor chienei. Ika ese wor chienei, upwe chok etu. Ika ese wor chienei, upwe chok etu. Ika ese wor chienei, upwe chok etu. Usap niwin, usap niwin. Ngang upwe uta ikei, ngang upwe emwenikich non iotek. Nge ese mochen ngang upwe tingor, sipwe emon me emon epwe churi Kot non ei fansoun. Sipwe pwisin pwan iotek ngeni Kot o tingorei pwe epwe anisikich meinisin. Pun sipwe fakkun achocho me tapweno mwirin Kraist. Pwan fang ngeni Kraist manauach ikenai. Semei Kot mi napanap non nang, main me mwen mettoch meinisin, upwe erapkinisou chapur ngonuk ren om umoumoch, om kirekiroch, om tongei kem. Kinisou pwe mi chuen suk ngenikem ewe asamen manau esemuch. Main, kose mochen kopwe omusano ai tipis, ika ewe ngang ei chon me mongungun non ei fansoun. Nimeti seniei ai pwungingau kana meinisin. Ika pwe mi wor met ua fori, ika pwe achou netipom. Fan itei Jiowa Kot, kose mochen non iten Jises, ua tingor kopwe omusano ai tipis. Main ai Kot, ka pwisin kuna ai kei brothers me sisters ra uta ikenai. Ra pwar ngonuk nge ra mochen repwe tapweno mwirum, ra mochen repwe niwin sefan. En pwisin ka sinei met emon me emon ir ra nonnom non. Nge ra mochen repwe niwin sefan ngonuk. Nge Jiowa Kot, ua kokkoruk kopwe fang noum Ngun mi Fel epwe sopweno me efeiochur, sopweno me emwenir me apochokuna. Fang ngenir ewe pochokun pwe repwe tongeni u ngeni ekkewe mettoch epwe ita apwangapwangano ar souneng, kose mochen Jiowa Kot kopwe netipeseni. Tumunu emon me emon am meinisin, seni am kei brothers and sisters ra fitikich me uta, tori emon me ngun meinisin seni semirit, tori am kei wawo. Kinisou Jiowa Kot, ikkei ach tingor, sia pwarata non iten Jises. Amen.